Lui, Jean Taré, que je vous demande d'applaudir très, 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 très fort. Eh bien, nous allons tout de suite demander au premier candidat, monsieur, quel âge avez-vous ? Ah, mé demann amoin la. Ou la mont isi anlèr, ou vien fé sinéma, ma demann aou out az, moin. Vien shanté. Eh bien oui, je sais très bien que vous venez chanter, mais je vous demande votre âge. Oté, bin, sé pa moin, ma demann aou out az, ma demann aou laz, ou sé, in afèr konmsa, moin. Èske pou moin shanté la, bezoin konèt mon laz ? Eh bien non, je pensais qu'il y avait de jolies filles qui voudraient connaître votre âge. Oté, fanm i mank pa moin sa. Alor, si moin bezoin dragé, la bezoin sé ou i di azot mon az. Té, mé koman sa ti pran sa, zot la ? Eh bien, oui, ben, je vous demande pas votre âge, alors je vais vous demander tout de suite le titre de votre chanson. Bin, mi sa va shant shanson d'Alain Barrière, Titan. Bien, je suis désolé, mais je ne pense tout de même pas qu'Alain Barrière a enregistré une chanson qui s'appelle Titan. Oté, mon noir ! Ay, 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 oté, ou la pou rann boubou bout kan ? Oté, oté. Bon, radio, mi sa va shanté Titan. Mi koné kan mèm kosa mi sa shanté, té. Alor, moin, mi sa va shanté, é ou koné kosa mi sa shanté, ou koné myé ke moin. Oté, koman ou la vni isi anlèr la ? Bien, je suis venu en voiture, comme tout le monde. Moin, ma pran loto, moin. Ou la mont isi anlèr an voitir, ou koné talèr ou gingn la pat. Ou tonm Sin-Dni pli vit k'ou la mont an voitir isi anlèr. Eh bien, écoutez, nous n'allons pas insister. Je vais vous demander tout de suite d'interpréter votre chanson, Titan, d'Alain Barrière. Té, lorkès. Non, pran konm ou vé, pran konm ou vé lorkès, de tout fason, lé bon pou sa mèm. Nou lé dan nout kartié isi, in. Atansion, ma vi inn la moukaté dan la foul, atansion, in. Titan va. La, la, la. Titan va. Voilà. Eh bien, bravo, bravo, je vous demande de l'applaudir très, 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 très fort. Eh bien, nous allons appeler tout de suite le deuxième candidat. Monsieur, quel âge avez-vous ? Non, mé la, lé gayar la. Alor, boug la di aou konmsa, ou la vni demann ali son az, ou la pa konpri kosa boug la di aou. Ou la pa konpri ousa ou lé, ou la. La, ou lé dan nout kartié la, mon noir. Talèr ni fé dans anou dan nout kartié, nou la. Ah, oté, bin la lé pi bon ditou la, pou kosa ou demann amoin mon az la, boug la la di aou konmsa, la di aou konmsa. Pa de problèm, la di aou, la pa bezoin konèt son az. Bon, ben, écoutez, je n'insiste pas, et je vais vous demander tout de suite, alors, quel est le titre de votre chanson ? Mi sa va shant Géant Score. Géant Score du groupe Il était une fois. Eh bien, là aussi, je suis désolé. Il était une fois n'a jamais chanté Géant Score. D'ailleurs, la publicité est interdite. Oté, bin la lé mové la. Ah, bin la, bin la sé pa moin. Bin la, kosa ou la kontinié, boug la la di aou, boug la la èksplik aou, ou la pa konpri ankor k'i fo pa fé le kouyon konmsa isi. Talèr la, boug la di aou gingn la pat, talèr la zèl ou gingn. Talèr ou gingn la zèl, ou sé in lélikoptèr. É si ou kontinié konmsa la, sé bien lélikoptèr ou sra, in, in fizé. Alor, moin mi di aou konmsa, té, mé lès amoin sort mon afèr, zot i bouz pa. É moin mi di la foul ankor, atansion, mon noir, in. Bon. Géant Score rêvait d'elle. Elle n'a rien fait pour ça. La, la, la. La, la, la. Eh bien, je vous demande de l'applaudir très, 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 très fort. Bien. Eh bien, nous allons demander tout de suite au troisième candidat. Monsieur, je vais pas rien vous demander, vous chantez tout de suite. Oté, bin, akoz, amoin pli kouyon ke lézot don. Alor, banna i demann azot zot az, é amoin pli gran. Amoin i demann pa moin rien. Bon, ben, écoutez, si ça peut vous faire plaisir, donnez-moi votre âge. Tro tar, mon noir. Eh ben, moin, mi sa va shanté Le chat de Mike Brant. Eh bien, vous pouvez chanter tout de suite Le chat de Mike Brant, si vous voulez. Ah non, en fait, bien réfléchi, c'est pas le chat, c'est Miné, Ti Miné, Miné. Non, Ti Matou, Ti Matou. Ti Matou de Mike Brant. Aou la, ou di pa domoun anlèr nou, domoun la fodra, oté, bin lé mové pou ou la. Ou té sann pi, di tout suit, in. Sé pa, non, mé isi, ou na la shans ankor, na in menuizié i fé la kroi bon marshé. Alor, lès amoin pa tousa, lès amoin shant mon shanson. Ki m'a tou doné, ki m'a tou repri. É la, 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 la. Eh bien, nous vous demandons de l'applaudir très, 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 très fort. Eh bien, nous n'allons pas attendre que le jury délibère. Le jury ne peut pas délibérer. Nous allons essayer plutôt de libérer le jury, car le jury en ce moment est sous la table et essaie d'échapper à la foule. Et moi, je vais essayer de m'en aller alors que je vois que mon assistante est en train d'être violée par une bande d'individus. Et je vous donne tout de suite rendez-vous à la semaine prochaine pour un autre jeu, danse et chanson. Ah !